Azul, aql-aɣ di Draɛ Ben Xedda, yiwet n l'exposition i d-yellan dinna, cinéma n Draɛ Ben Xedda, anda d-nufa Ḥsen Merric. Ḥsen Merric, d win i d-isnulfan akkit, i yuran tiktubin akkin akkit, muqlet kan acḥal, Allah ibarek, yettaru mačči d kra, s trumit, s taɛrabt, s tmaziɣt, s tegnizit. Donc ad t-id-nesteqsi ar wanda yewweḍ akkit leqdic-agi-ines, wa d-nawi diɣen awal fell-as, ladɣa imi ixeddem une émission di Berbère Télévision ɣef tmedyazt. Ad d-nesteqsi Ḥsen Merric. Lɛeslama-k a Ḥsen, amek i tettiliḍ? Azul a Dda Lḥaǧ, azul a Mass Belqasmi Muḥend Saɛid, aḥbib-iw aqdim. D lesnin i nnuḍeḥ akken, d lesnin i nuzzel deg wannar-agi adelsan. Ka nebdu d anebdu, nekceb ɣef ar ṭeṭṭu. Yal tikkelt sanda aɣ-tawi tikti, sanda ara aɣ-yawi leqdic. Ass-agi aql-aɣ dagi di sinima n Mirabeau neɣ n Draɛ Ben Xedda, d yiwen n leqdic i d-ihegga yimsizreg Anaïs Livre, l'éditeur Anaïs Livre, donc Seknawi Ɛebdelqader neɣ Saɛid, iɛreḍ-iyi-d akken ad xedmeɣ azenzi s ubuddu i tektabin-iw irkelli, wwiɣ-tent-id irkelli. Yella wazal n 42 n tektabin, s tmaziɣt, s trumit, s teglizit, s taɛrabt. Voilà. D acu i d amaynut par rapport ar wayen neẓra uqbel déjà? Iban akka ffɣent-d tejdidin. Mačči yiwet i d-yeffɣen, imi dɣa anebdu-yagi sefrurxeɣ. Aṭas i zedleɣ taggara-yagi, sefrurxeɣ-d aṭas n tektabin. Gar tektabin i d-ssufɣeɣ dɣa, tella tagi, Les Devinettes d'Ahcène Mariche. Dagi d timseɛraq i d-snulfaɣ nekkini s teqbaylit. Ixdem-asent tasuqilt uḍeggal-iw Ḥasan Zennin, dɣa umi ara iniɣ tanemmirt s tussda. Akken daɣen i d-xedmeɣ tinqisin neɣ les fables. Les fables-agi, d nekk i t-id-yesnulfan daɣen, llant s trumit, llant s tmaziɣt, u akken daɣen i t-id-sdukleɣ deg yiwet n tektabt akken ad fkeɣ tagnit i yal imeɣri ad iɣer ayen yebɣa. Daɣen tagi, Alɣaz Aḥsen Maɛric, dagi daɣen d timseɛraq i d-snulfaɣ, xedmeɣ-asent tasuqilt nekkini akked tmeṭṭut-iw, umi ara iniɣ dɣa tanemmirt ula d nettat. Dagi nessuqel-d daɣen 500 n temseɛraq si tid i d-snulfaɣ daɣen. Akken daɣen xedmeɣ-d daɣen tamacahut-agi, Amɣar d sebɛa yessi-s, d yiwet n tmacahut i d-tḥekku yemma-s ɛzizun n tmeṭṭut-iw. Teḥka-yi-tt-id, après uriɣ-tt. Ma d asuneɣ, ma d les dessins-agi irkelli, texdem-iten yiwet i iḥemmlen dɣa ccɣel-agi, umi ara iniɣ tanemmirt, tagi d weltma-tneɣ Ṣabiḥa Wuld Ɛli, s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt ɣef leqdic-agi i d-txedmeḍ. Akken daɣen ssufɣeɣ-d daɣen taktabt-agi, isem-is Chain of Thoughts, dagi c'est Collier d'idées neɣ Tazlagt n tikta. Taktabt-agi tessuqel-itt ɣer teglizit weltma-tneɣ Ɣaliya Bedrani, umi ara iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant, u texdem-iyi la préface Wissam Ḥamel. Llan deg-s 31 n yisefra, ttwasuqlen-d nneɛk ɣer teglizit, mi meqbel ad yeffeɣ s teglizit, yella yeffeɣ-d s teqbaylit. Isem-is Tazlagt n tikta. Yettwasuqel ɣer trumit, yuɣal Collier d'idées, u yessuqel-it Yidir Bellali, dɣa umi ara iniɣ ula d netta tanemmirt. Akken daɣen i yettwasuqel ɣer taɛrabt sɣur Arezqi Kettal. Daɣen twalaḍ ayen akk yeḍran di tmurt-agi, dɣa surtout anebdu-agi, timerɣiwt-nni i iɛeddan, akken teḍra tinna n 2001, tusa-yi-d tikti akken ad xedmeɣ taktabt ɣef twennaḍt, ɣef wayen akk i ɣ-d-yezzin, ɣef l'environnement. Imi nekkini, twalaḍ, sɛiɣ asefru-nni ɣef twennaḍt, u txedmeḍ-iyi déjà yiwet la vidéo fell-as. Donc asefru-agi uriɣ-t s teqbaylit, après yettwasuqel ɣer tefransist, ɣer taɛrabt, ɣer teglizit, u d ayen i yeǧǧan ssufɣeɣ-d dɣa taktabt-agi s rebɛa n tutlayin. Ata dagi en français, dagi s tmaziɣt, dagi s taɛrabt, dagi s l'anglais. Donc taktabt-agi akka, yal taseddart n usefru, wwiɣ-as-id tiwlafin i yellan di tmetti-nneɣ, bac akken ad d-nejbed nnaqus, u ad ẓren belli ur ilaq ara, ur ilaq ad nesseḥbiber ass-agi ɣef twennaḍt-nneɣ. Hat wagi d leqdic i xedmeɣ. D'ailleurs, la conception ixdem-iyi-tt Amaziɣ Lɛisawi, umi ara iniɣ daɣen tanemmirt ɣef leqdic-ines. Donc daɣen ur qqimeɣ ara kan. Ma lebɣi, wid ixeddmen di le domaine-agi n twennaḍt, les associations, normalement ad awin une quantité, win ad akka twezzɛen ɣef ben, tagi pour sensibiliser, tagi d tiɣri-inu dɣa i yal imḍebbren n tdukliwin yeɛnan tawennaḍt, l'environnement neɣ l'écologie, asefru-yagi yeqqar-d kulci ɣef wayen, twaɣit yeḍran di twennaḍt-nneɣ. Akka, ma teḥwaǧem-ten, atni da. C'est un livret s tmaziɣt, s trumit, s l'anglais, s taɛrabt. Isem-is donc L'environnement, Environment, Tawennaḍt akked Lbi'a. Ugar n wayagi daɣen xemmemeɣ daɣen ar kra n tkarḍunin dagi dɣa, bac akken ad nessishel aselmed n tmaziɣt i warraw-nneɣ. Dagi xedmeɣ-d agemmay s tmaziɣt, l'alphabet s tmaziɣt, dagi en minuscule, dagi en majuscule. D'ailleurs, dagi zemreɣ ad d-fkeɣ amedya, atah par exemple dagi en minuscule, atta tkarḍunt-agi tesɛa yakk les lettres alphabétiques, umbeɛd yal takarḍunt, yella la lettre-nni, isekkil, yella uɣersiw neɣ lḥaǧa, yella yisem-is, umbeɛd isekkil-nni yettili s yiwen wunuɣ. Voilà. Dagi, c'est C'est illustré, c'est Voilà, c'est ça, exactement. Dagi tura, dagi daɣen, c'est en majuscule. Kif kif daɣen, tella tkarḍunt-agi, llan-d akk deg-s isekkilen. Umbeɛd, yal asekkil, xedmeɣ-as tugna, u asekkil-nni yedda-d daxel n yisem n tugna-nni. Voilà, tagi akka, akken ad nessishel almad neɣ asɣari n tmaziɣt i warraw-nneɣ. Wagi d sin, aynaten. Rniɣ-d daɣen timseɛraq s tkarḍiwin. Llant 50 tkarḍa n temseɛraq. Takarḍunt tis 51 llant deg-s tririyin. Akken daɣen i d-rniɣ daɣen akkagi timseɛraq s taɛrabt, acu kfat-iyi dagini. Rniɣ-d daɣen s tṛumit. Dagi, ladɣa imi akka tura aql-aɣ deg ussan imuras, arraw-nneɣ stufan. Au lieu ad qqimen kan ad leɛben s les portables neɣ les gadgets et tout, ayɣer ala ur sexdamen ara lmux-nsen? Zemren ad ɣren, zemren. Yerna nekkini, tagi d ayen xeddmeɣ akked warraw-iw, ba, ttaddameɣ-d akka, yal ass, ass tama-nwen, 5 ar 10 n temseɛraq, nxeddem-itent nekkini d warraw-iw, d tmeṭṭut-iw, deg-s nesɛedday lweqt, deg-s arraw-nneɣ ḥefḍen, u daɣen nesseqdac akken qqaren les neurones-nneɣ akken ad ḥerken ciṭṭaḥ. Voilà. Aḥsen, la grande question, ihi ad ak-t-id-iniɣ, ma iwali akken la formidable production i tesɛiḍ dagini, anda yezmer ad tent-yaf menɣir les ventes dédicaces i tettekkiḍ? Kra n les librairies. Ṣaḥ, ṣaḥ. Twalaḍ, Tzemreḍ ad tent-id-tiniḍ les librairies? Bon, llan la librairie Uharun deg Uqbu. Llan la librairie Ccix di Tizi Uzzu. La librairie Aḥwiḍ, tin yellan à l'artisanat, la rue-nni yettawin ar Nouvelle-Ville. Yella Yeḥyawi di Nouvelle-Ville, la librairie Yeḥyawi di Nouvelle-Ville, di Narif n Bastos. La librairie du Tiers-Monde di Alger. Les librairies ṣaḥ ṣaḥ, taggara-agi, leqdic dinna yenqes mliḥ mliḥ. Smenyifeɣ les ventes dédicaces. Les ventes dédicaces, ma truḥ akkagi ɣer tudrin, ɣer tfaskiwin, ɣer rreḥbat n yedlisen, dinna akka d tagnit n temlili wid i ɣ-iḥemmlen, n temlili wid iḥemmlen ad ɣren, wid iḥemmlen leqdic-nneɣ. D ayagi i d-yettaken afud. Atah aseggas kamel, yal mi ara tili tfaska, ttruḥuɣ s lferḥ d ameqqran. Iba, tanemmirt-ik a Ḥsen, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ad tawaḍ ɣur-k. Di tazwara, ad k-snemreɣ keččini a Dda Lḥaǧ ɣef leqdic-inek i txeddmeḍ d lesnin-agi, akken ara snemreɣ yakk wid i yi-iḥemmlen anda ma llan, imi aṭas i yi-d-yettarun, aṭas i yi-d-yessawalen. D ayen yessefraḥen, d ayen i d-irennun afud akken ad kemmleɣ deg ubrid-agi, axaṭer d lḥaǧa i ḥemmleɣ mliḥ mliḥ, u ttwaliɣ daɣen d akken ilaq, axaṭer ass-agi tamaziɣt ma nebɣa ad tt-nexdem, ilaq ad nexdem. Awal lɛali. Tanemmirt. Tanemmirt a Ḥsen. Bla mzeyya gma, ad k-iḥrez Rebbi. Ad d-nemlil lxir ncallah. Ncallah a gma, avec plaisir. Hatta.